दोस्तो, ग्रां दी संस्कृति इन्ने चिरै तक्कर पूरी निं होंदी, जिन्ने चिरै तक्कर ग्रां दियां नारां जिसलै कम्म-धंधा पूरा करी ते अपने पारंपरिक सुहाग, घोड़ियां जां गीतड़ू निं गान। साढ़े पिच्छे इक घर दे बिच गीत-संगीत दी जेह्ड़ी आवाज आवा करदी ऐ, ओह् दिक्खने आं केह् गीत-संगीत ऐ, ओह् बी थुआढ़े तक्कर पजाने दी कोशश करने आं। लिख लिख चिट्ठियां मैं डाक पनिया, कर तेरी बहन जवान टोला छुट्टिया जायो, कर तेरी बहन जवान टोला छुट्टिया जायो, आ जायो दिन चार टोला छुट्टिया जायो। लिख-लिख चिट्ठियां मैं डाक बिच पानी आं, जल्दी घर आई जा ढोलना वे, तेरी मां बमार ऐ। दोस्तो, एह् जेह्ड़ा गीत ऐ, चिट्ठियें पर आधारित ऐ, और चिट्ठियें पर आधारित गीत खास करियै उʼऐ गांदा जिंदा कंत कुतै बाहर नौकरी पर होऐ और नार घर होऐ, जिस नार दे उप्पर घर दा पूरा सरिस्ता पेदा होऐ। इक नार बैठी दी ऐ, जेह्दा कंत बाहर नौकरी करदा, ओह्दे कन्नै गल्ल-कत्थ करने आं, उंʼदे मना दी गल्ल बी थुआढ़े तक्कर पजाने दी कोशश करने आं। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? वंदना। वंदना जी, घर सारा आपूं गै बन्नने पेआ। उʼआं नां कन्नै बन्ने दा जां ड्यूटी अपने पर पेदी तां बन्नने पेदा? नेईं, नेईं, ड्यूटी बी पेदी ऐ, नां कन्नै बी बन्ने दा। नां कन्नै बी बन्ने दा। हां जी। इक गल्ल खास करियै, जेह्दा कंत बाहर होऐ, आखदे नार गी दोहरे कम्म करने पौंदे। बंदा बी उʼऐ बनदा घरा दा ते नार बी उʼऐ बनदी। किन्ना कम्म-धंधा दिक्खने पौंदा बंदे दी कमी? नेईं, नेईं, सब मिगी कुछ निं दिक्खना पौंदा ऐ। मतलब कि बेशक मेरा घर आह्ला बाहर ऐ, लेकिन मेरे कोला छोटे तिन्न न। ओह् मतलब मेरा पूरा, मतलब जो बी कम्म करना उʼनें गै करना मेरा। मिगी कोई मतलब बाहर दा बर्डन निं ऐ मेरे सिरै पर। पर इक गल्ल ऐ, कुतै दरानी कोला कोई उप्पर गल्ल होई जा निक्की-मुट्टी? नेईं, नेईं, कोई निं, मेरी दरानी बी बड़ियां चंगियां। चंगियां? हां जी, मेरी सस्स बी बड़ी चंगी, इत्थै बैठे दे न ओह् बी। गल्ल उʼऐ, सस्स सामनै तां निं बलोआ दा। नेईं, नेईं, ऐसा नेईं ऐ, मतलब पूरा ग्रां बिच में रौह्न्नी आं इत्थै, पूरा ग्रां गै गवाही ऐ, मतलब उʼनें कदें मिगी कुछ निं बोलेआ ऐ। नेईं, मतलब सस्सां कक्ख निं आखदियां, नूहें च गै कोई बारी मुश्कल होई जंदा। हां जी, ओह् ते ऐ, साढ़े च गै कमी होंदी ऐ। हां। इक गल्ल खास करियै, जिʼयां ओह् चिट्ठियें दे बिच आखदे भई, हां जी, बंडल बʼन्नी-बʼन्नियै पैसे दे, नोटें दे बी भेजदे न भई, हां जी, इलाज करोआया मां दा। हां जी। पर अज्जकल केह् होंदा, खसम जिसलै नौकरी जंदा, जनानी आखदी, "एटीएम घर गै छड्डी आओ, तुस भामें बाहर गै रʼवो।" नेईं, एटीएम ते मेरे कोल बी है ना, एटीएम उʼनें इक छड्डी, मिगी दो न दित्ते दे। जी। लेकिन अस मतलब समें दा गै उसी इस्तेमाल करने, जिʼयां कोई जरूरत होवे ते फिर। इक गल्ल होर खास करियै थुआढ़े कोला पुच्छना चाह्न्ने भई जिसलै पैह्ला बेल्ला हा चिट्ठियें दा। हां जी। उल्लै चिट्ठी पानी, घरा दे बिच कोई टुक्क-भटुक्की सस्सू कन्नै होई जानी ते चिट्ठी दे बिच रोह्-रासा लिखियै भेजना। जिसलै चिट्ठी उत्थै पुज्जनी, उन्ने चिर तगर गल्ल ठंडी होई दी होंदी ही। जां बंदा घर औंदा हा, अदूं तगर परतियै सुलह-सलाह होई जंदी ही। हां जी। अज्ज ते जेबै दे बिच, खीसे दे बिच ओह् संचार ने तरक्की कीती ते टैलीफोन आई गे। हां जी, हां जी। निक्की-निक्की गल्ल जेह्ड़ी ऐ, ओह् बंदे तगर पुजदी ऐ। बंदे गी किन्ना रोह् चढ़दा, केईं बारी में दिक्खना फौजी साढ़े, ओह् फिर उस्सै बेल्लै छुट्टी बास्तै अप्लाई करदे, छुट्टी नेईं थ्होऐ ते आपूं बिच्चें इक-दूए गी फंडी ओड़दे। क्या बाह्र गेदे बंदे गी इक निक्की-निक्की गल्ल सनानी चाहिदी? नेईं सनानी चाहिदी। असें, में कदें अपने बंदे गी, घर दा कोई बी सीक्रेट गल्ल होग, साढ़े पूरी फैमली पता होग, लेकिन उʼनेंगी पता निं होग ऐ। इक गल्ल सच्च सनाएओ। हां जी। उʼआं सस्स तुस आखा दे बड़ी चंगी ऐ, जे चंगी सस्स होग तां तुहानू सेवा बी करनी पौनी। नेईं, नेईं, सेवा ते हैनी करदे अस, हाली ओह् करवांदे गै निं, आपूं गै जवान न। मिगी लग्गा दा डरदियां न, जे तुसें कुतै लत्तां बी घुट्टने दी कोशश कीती ते लत्तां मड़काई निं ओड़ो, क्योंकि चक्की दा आटा खरा खाद्धा। नेईं, नेईं, ओह् निं ऐ, ओह् आपूं गै करी लैंदा। मतलब सेवा-सूवा मतलब असें केह् करनी होंदी, ओह् साढ़ी आपूं करी ओड़दे न, असें केह् करनी सेवा। अज्जकल बड्डी गल्ल, क्योंकि पराने बजुर्गें ओह् दुद्ध तंदू आह्ला खाद्धे दा। हां जी। जेह्ड़े अज्ज बी सेवा करने दे तत्पर रौंह्दे न। अज्ज आह्ले खाद्धे दा केह् ऐ, चाहियें दा कप्प पीते ते चाहियें आह्ले च किन्ना गै तप होई सकदा? हां, नेईं, नेईं, ओह् निं ऐ। सानूं ते मतलब साढ़े डैडी होरें कदें दुद्ध मुक्कन गै निं दित्ता ऐ। जी। चाह्-चूह् अस पींदे गै घट्ट ऐ, दुद्ध गै पींदे आं छड़ा। नेईं, लब्भा दा बी ऐ। ओह् निं ऐ, मतलब साढ़े कोई, मतलब मिगी इत्थै आइयै कदें मसूस गै निं होएआ कि में सौह्रे आई दी आं जां में प्योके आं। जी। 14मां साल मेरे ब्याह् गी लग्गे दा, मिगी कदें मसूस निं होएआ। मिगी लग्गा दा तुस आखा दे सस्स थुआढ़ी बड़ी शरीफ ऐ, ओह् दुद्धा दा तंदू आह्ले दा असर दिक्खियै मेरे ख्याल चुप्प रौंह्दियां। ओह् आखदे जे बोलनियां ते कम्म खराब होई जाना ते कुतै इन्शोरेंस निं कराना पौना। नेईं, नेईं, ओह् निं ऐ। उʼनें मतलब पूरा कम्म छड्डी ओड़े दा, एह्कड़ा दुद्धा तंदू आह्ला आह्ले, उʼनें कोई इंटरेस्ट निं ऐ इʼनें चीजें च। उʼनें खाल्ली अपना गै, असें बाह्र मकान बनाए दा, उद्धर जंदे चक्कर लान, उद्धर मर्चां-मुर्चां खुंडी आह्नन, सब्जी-सुब्जी लेई आह्नन, होर उʼनें कोई इंटरेस्ट निं ऐ अंदरा दा, मतलब मतलब बिल्कुल रोह्-रासा जेह्ड़ा मर्चां खाइयै ओह् ठंडा करी लैंदियां न। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ, सस्स भामें जिन्नी बी चंगी होऐ, पर नूहें दे सामनै ते ओह् सस्स बेचारी चुप्प रेही निं सकदी ऐ। पर एह् सस्स ऐसी ऐ कि नूहां दा शरीर दिक्खियै डरदी ऐ। अपना गुस्सा, सैल्लियां मर्चां त्रोड़ियै, चक्खियै ते ओह् गुस्से गी शांत करी लैंदी ऐ। बोली निं सकदी ऐ। एह् गल्लबात दा सरिस्ता सांझा होआ करदा। इक होर सोह्ना जेहा गीत सुनने आं।